Hey, yá'át'ééh. So this is Navajo 1, 2018, Navajo 1 and 2, lesson 17 pass off. So here we go. Diné Biwááshindoon díkwíí íiyisíí bee hadít'é? Answer. Diné Biwááshindoon táa'go íiyisíí bee hadít'é. Áłtséhígíí haash wolyé? Áłtséhígíí éí Hózhǫ́ǫ́jí Nahat'á wolyé. Okay. Áádóó ła' éí haash wolyé? Áádóó ła' éí Naat'áájí Nahat'á wolyé. Díkwíí Béésh Bąąh Dah Si'ání ndaha'á? Díkwíí Béésh Bąąh Dah Si'ání ndaha'á? 24 Béésh Bąąh Dah Si'ání ndaha'á. Áádóó ła' éí haash wolyé? Áádóó ła' éí Hashkééjí Nahat'á wolyé. Áadi háísh Áadi háísh bił haz'ą́? Áadi ánihwii'aahii dóó siláo bił haz'ą́. All right. This is your pass off.